He's not even that person who stay in a comfort zone, eh. Kamtæ, bun ha ki 19 snem mate chete, heini po India than ma bun. Ki comfort Thai la bun ni. Oh, chwa Thai, ro, ro, to. Ki comfort zone na, em ki. Am ba ki, ha ka phone, em phone, em yi na am to. Da me tæ thia, da pait video, entertainment all day, am tæ na. Search ki for entertainment. Om to, le, yo, a po interview na, o, wa ma ne, what crack. Chitom na, tu, bro. Bro. Bro, bro, tama, ya, ma, bro, crack. Energy drink, you want energy drink too? Aha. And tada, hey, ready now? Ready? Okay, now, hey guys, welcome back to the Neighborhood Boys podcast. Hey, in this podcast, we promote artists who wants promotion, and also we promote songs. I mean, like, latest songs and all. The latest songs were released by, daw khana i phi ma nu, pait kani podcast. And the one thing I want to say is that, shout out video re ka tu, shout out re kini ki artist because Bun re. Ntak ya chem. Sorry ma, ntak ya chem re man. Ong. Siap kani wah, siap kani wah. Don't mind him guys, kam kan de, un antara ila shout out de tawa bun re ta man shout out la nang shout out wi tu, wi tu, dam tu, dam tu. Man jo jo ina, i message ong ki man wa, le chiliang ha, na thum. Le phi, le phi gu pa, gu pa wa. Ye gu wa mem pa, le phi na. Ami ta ki chat. Ta le ra kwah phi shout out ye sur phi. Ta da yo. Kam shout out i, man request i. Request dot com. Tere. Oh, em, siat, kwah klam ete man. Em nang wini wa. Gi rukom request kina. Hai, gani sne ka channel lo. Shout out nga mo. Kaman, kam action nang man. Is that the way na? Ntok no. Ama kam ongi. Mi shout out nga, iyo. Kam tu ongi. Oh, man shout out kaman. He, ha su ina. Man, at least man, manda pa shout out man, at least na. Hai, siapa na shout out ka channel man. Lep dam me, ka shout out da bin ba nong. Tang man la ong de i chit man, eh, hana na ba. Shout out mi, to shout out ya me. Yo ni dam, dam ho nong. Ta kata la, okay guys, now, welcome back to the podcast, and then this is the first episode after so long time ago. Gani to episode 19 overall. Ta gani to episode 19. And so for now, I would like to introduce to you my new co-host, Daman Lamare and Robinson Suting. Hani to a damn Lamare nam. Damn Lamare. Damn. Yan, come on. Ta cho, sorry. Ta, kwah introduce phi ki host me Daman Lamare wa Robinson Suting. So, behind the camera, u video editor yong i ngan ni u tme to u Gideon Sungkon, i daw introduce u chibet phi, daw yu i phi o podcast le bon sen ko tu daw mi u, o la man u ka host i. Tæ, o to u dia yong a. Tæ, duam ter ni, yo lai chikmat yong ni podcast. Tæ chwa, chwa u, ye klam prom ke cheng, yo, kwah i man yo khana i pait ba chek, i le man yi ki ong man, i le da phin na. I le da phin. Ne wan ngi di chre, eh. I le di tin. Man first of kwah ong to, man, me phi man tu ri mi kim em u, boy ne ni chikmat me em ri ko tu, but la da miss phi o da ong wan ha comment section mo, khnang wa o la yo yo yu, wa miss ki pait ba o na, man at least man yo bin bang wan tangwa, da man ong the bright side is, man to the bright side man ga, the reason ga wa sakhiat, the real reason is that because the crack u da khiu kan ni. Tæ em leh de u da ong hi u nga, ong hi nga le, tæ daw le hi u. Tangwa next episode chen nga ya daw wan hi u, daw em u cheni. Tæ man le dem em u cheni dem yo yo na ba. Yang ba yo o le man ka podcast le, phi ba ba kwah phi yo nong. Tæ so I introduce a new host to you. Tæ sorry, wom em de ri mi ki, le de miss phi o tæ daw wan hi u ni ni chikmat tæ. Khana wan. Miss hai o. I da to, i tæ ni mo, that there's no personal between us. We are best friend. Tæ i tæ ni kwah khana i phi. Tæ, ni to u Daman Lamare, u ni Robinson Suting, Robinson Suting. Okay, my son. Tæ, ni gini kwah ong i ki to, gini to, i lori. Kini ar ngut toh, ki nong ruai, ki nong ruai, tæ phi check wan ki ha YouTube ni, Robinson Suting ni, Daman Lamare, me Daman hi em da. Daman Music. Da mi ka tu Unix song. Daman Music. Os kari le ka tu Unix. Unix tæ wa le ka pandemic. Tæ ti por sdang yu ruai ar jakar phra nong. Dem tæ, tæ le i cover version e tangwa mtoh di ki studio. De ki live e am tu nong. Dem tæ, tæ mut mi continue hi tangwa le ka pandemic. O, sha Shillong, nga chumulong, tæ miot i chem, tæ kam tu. Tæ lai solo ni kat ni. Nga yo tu he, tu Andrew ni wedap bo status student WhatsApp na. Yo blue tick mana tu, tu chem nga chem ba. Nga la pala, nga chat tæ yo report fa nong, finally ka da blue tick anten tæ. Prank o. Prank o. Test, test. Tho, sekali kami. Abang mana le ni ko. Yang penting ngam em na. Ini ngam yo na. Ini yo le ni. Ko prank. Sta cha ga na, man sta chem wa ter. Kun mo da yom ti por Euro na. Ya Euro 20. Yom ti por bun hanang ti yo text Ronaldo, text Mbappe. Edit nagi. Ti por em ha mo. Le ha met na. Okay bro na. Su na Ronaldo na. Teman ko mo da gi tu edit ni ko he na. Yom, kut nong tu ga blue tick nga amudur tu sen le chego. Ang bo thiru na ne. Yom kan ni ki, kam nong, yi ta nong, thit tu blue tick le, ma thit, ma thit ki followers le, yi bara chan. Ya, ha social media kan ni ong nong. Tau ma kena le. Aku free, free, free. Tang ma la ku ampa man nam ten ne. Yom kut ma ga ma iklam bech pang fame ne. Kan promise pang ko fame. Yom, if you wanna be famous nong. Chi i sini. Tæ, chi i sini mti bana. Mati le kala, le kala sti. Oh, le kala, oh, le kala. Viral le bit. Chini, chini sket la kwah famous nong. Le kala, le bit. De le bit sini. Tæ, ya tu, kumum kam is pang chi yung mo, cik. Kumum chi yung hai wan pau nam gi. Ki tu i, tu, tu. Hai tu. Tu video. Tu, chap sai min khana ka na. Hai tu yong yong. Men pu yong ke. Video chi yong jam pan ke. Chor um ko viral. Jom pa ye ke na, em pa ye ke tæ. Itæ video viral mo, viral mo. Tu cha chor um ko nong. Hadu khut ki ti por girnak ne reproduction show tu. Khut ki ki. Ente da khana ki mo. Tu ta wai lek ende ki na. Yom no, iti char ka tu na. Char ka da char tæ um ka pu yu ka yom. Me pu yu me khna me na, khna bra me. Yom char tæ um ka pu yu ka na, man char tæ um ka nam tæ da. Try ka da. Try ka tu mrik man char tæ um. Hima ka phone ida chik sula na ong ka. Nam tæ da. Tu, itu, hai tu ba aron itu ba. Itu mudur ka na famous ka. Chantur ki bru na, chantur ki bru stage tæ. Gris ador de nam tæ cha na red carpet bela ka la. Hana ka hurniat ka pa bi hana la, le sa di hana la. Teman kam tu ki chat na, yom kam ki chi yong na tu pau i nong. Tæ kan nin de make good contents na. Video ka tu film tu, kanti tu short stories ki. Gandhi. Gandhi. Pen. Khmat ne ki. Oh, yo, yo. Ai, sa ngi tu ta, pe yom ba. Ngam jam miss ki video ki. Ngalam jam miss ki yong chi yong tu wi nai. Chi yong na. Am yong. Bas ma. Itu pat, itu ba. Ayo, itu wi na. Hei, tingit kiau, tingit kiau, yang tu ak China ki. Nga best tu, no? Tingit sang kiau. Bang chau yang kiau. Oh, ko na tu. Nga best itu ang, hon sang yo, yo class. Em, Saint Anjali lem hon sang yo class, ma Saint Anjali, Saint Anjali. Hui, hon sang yo class ba. Saint Anjali lem hon sang chak ba na. Saint Anjali, ang berkat ke Saint Anjali ya katen. Mi na, ting put na, man. Nga jong Saint Anthony, Saint Anjali. Anjali. Teman tæ, kam introduce phi kini, Krishna phi promi, da kini to ar ngut ki host ki yong nga, ni lo nong ruai, ni lo nong ruai, check ki ha YouTube. Tæ ni o um to lo nong ruai, sna phi kam ter kom kini kti nong to o comedian, dan tæ o lo YouTube comedian wa da release ha Instagram, check kan ka Instagram mu da bu ye link. O to o release ki Vines video mostly ki comedy, tæ phi check kan ki. Ni bidap la yo na da release le le sling o din da. Lende na tu. Tes teman ni suk ngi ti contents na, kam ki ti contents na ngi suk chna na, na hai le. Macam tu macam na chni ngi ti contents. Rat nom. Ha? Ti di sha se, mari man sha tu video. Oh, em ti di sha, wan sha tu. Di sha se. Tu le sha di sha se. Tu mi idea na, ap gitu sur na, record de meter. Ap sur de relax na tu. Ha. Tæ relax na tu sur. Sniaw kam ong le chwa di cha yong. Tæ chna ngi yo idea yong tu. Ya tæ sur, como ya tæ sur, em, le chwa di cha. Lela, lela, kam tu. Lela, lela, or tu, em, ti ba yu yo, i, tu. Oh, lela, lela, ong i kim, ti ba yu. Lela, lela, tu ji, am tu, tu ji. Ni yo kulam. Oh, em ka kena from phi check na, em ka tu principal na lang lai school si Shillong ni medem. Na tæ da. Yo pyu na, ki da principal ong. Phi sñiaw suk tang pyrtuit phi, ka man cha pyrtuit phi. Ki da suk pyrtuit phi, dam ti pyrtuit ba dam. Ne ta, okay, kita da biang hata, yo, ki jokes aside mo, kini ta ki nong rwai kam tæ ong i phi, ta, ko tu kwah, second of all, kwah khana i phi ta wa ko tu yo release na i every Monday. Phi check kan i ka channel, subscribe i, lom pem subscribe le, tæ push the button, bell button, mari, tæ jat nong. Bell icon. Jong ba ka tu jat nong, subscribe kan ni, subscribe ka tu. Thut ka. Mangam tet na, that's why like khmat ka podcast kwah ong i phi ma from today we'll uploading every week. And guests will be invited ma as usual, and how I'm guest ni da yo i phi kam ni ma. Ka yum jo yo i klam. Ka do kut im jo yo i klam ma. Jem yo i klam. Sia chem da nong. But then it's nice, man. Really, it's nice. Na ba la ta. Every Monday now we will be releasing our content. Ta wi kwah o kyrpad i phi peit ba, katni sket mali ni yom, em ha yom. Kwah o kyrpad i phi peit ba wa, lada em ki contents kiwa kwah phi u le i. Anything ma, mong i yi ki ma, me idea ni i ki yi ki. Anything kiwa kwah phi le, comment na comment section, i yo cheer ni kiwa yo yi le, le i, wa yo yi le, le i. Boy pha la i spot ya kam tu that. Huh? Nga intro da som. Budur da pha la i se ya le kam tæ, kam tæ, kam tæ. Ka man jingjia parang. Pha lai, challenge. Pha yau, da mit pha lai. Yo. Da mit pha lai mo. Da mit pha lai, pha yau. Da ma ka tang ong lai klem sula ne tæ. Mo. Mo la. In ong mo. Ila hoi ne. Ai. Mo la be mo. Kam tæ ong phi. Content ong. Test ong go. To ong da ong na phi phi lam. Jawab de. Tem fer tæ to. Kita kwah ong phi man every Wednesday la kwah release tang mem kwah i content i at least kwah i man ki audience ki ong i content si i. Ki games ne, ki kinja podcast ne, ki challenge. Challenge ne, anything mo, anything ko kwah phi. We accept it mo, tangwa kam ki tet ko ong kini nan be ni sa. Tang phi la. Ta yo phi kuching thmu yang ita kwah at least thrice ma, less than thrice a week, less than three ti yau. Yo phi bun cha thok frank ne convert. Oh, I mean translate na. Tangwa man ita da kwah i content si ta phi ki peit ba ni wa ye. Yom. Aduh sñiaw. Tæ tæ na. Dan tæ da. Yom, nga tæ ne wan ne, kha thiah la sing mene yom, nang step la sing mene, man wan yom mene da chna gani set, khur u nang wan. Man wan nang wan nga o le kre lang hini. Em tæ wa ma an wa i rap i tiar i na. Tæ manda bi kre hini da bi pynbiang ni set full. Em tæ da Yom nin da dep shoot chai video, yu kwah shout out, chau khna kwah shout out chwa. Ya ka MN Christianity Podcast. Kata to ka podcast ko wa ye phi, kaman ong ye phi discuss ko feelings ko yong phi, ya ka jingchem jingcher yong phi, like anything that ma kaman ong ko wa chem jingcher phi ha phi, man ye phi share ki. Tæ wi u sna suk do to wa le share phi ki, and then, lada kwah phi u yaklam kiwa phi ha ka podcast, ye hi live ong ki le am tæ. Tangwa itæ daw yo daw khana u do oi phi. Tæ kani ka Christianity Podcast to ka MN Christianity Podcast to ka podcast ko yarap ka liang ya phi tæ. Am tæ den hi. It's based on kini ki bru kiwa face like depression, anxiety and all na kam tu. Em dong bru ko kwah share. Tæ man kam kita ki chat, so, guys, ha kani ka Wednesday daw wan daw release u ki podcast. Daw release u ka episode 0 yong ka introduction. Tæ phi pait den ka. And then mai wale om episode 0 na lem to. Introduction na tam puta episode 1. Introduction. Nang introduction na tæ daw. Tæ ong ka episode 0. Han try mo. Tæ tæ daw wan ha kani ka Wednesday kam ong phi tu daw release u ka. Tæ check on ka channel ko yong o, daw share ka ha kani ka podcast ko yong i, ha Instagram daw share ka. Tæ phi check wan ka, tæ subscribe no. Tæ wi ti phi to ha ka chuk set shooting a o, so, we are family, so that's why. Tæ family. Family come first, no, ngi? Tæ, tæ daw na. Do am tæ ni, tæ back to the program, tæ kama ong ne man. Kama cha oi me ne. Chwang kani ka i met man yom, kani ka i met to wa. Man gua kumudur kam me na. Me cham jing, kam um ne um gi bru do cham jing cher ba nong. Bro. Mem kwah yo, ila kwah yo counseling. Mong directly, mong ato counseling na. Tangwa man kam tet na ko mudur em mi hai depression, em mi hai jing cher, em mi hai ji teman. Khana man, khana me ki, man khana me ki da, man, oh, la, through Instagram da man respond bo ka message na. And then he will try his best to help you na. Kam tæ se rabu. Tæ, de ni tæ ram tip de, o so khuna ni tæ. Wa ba ba. Utu tu pak sina. De sna pyo nong. Sna. Just now, just now. Tæ man kam me pro ma dit man. Kam khana thai pa ba tik ma. U tu pak si to u ban yo bor lang do, u kamu nong u khuna wana. Ne wa nong sken, kamu pat ka am, kamu le so cho. Ntok mau lai. Khasi hi da. Khasi hi nong. Mai da me, Khasi me, na jan. Me am check mo, ngala, check yo, o, check ki sur ro tam kamu ske ro check ne won wam. Kala mau lai sa. O, kamu ha tu ga. Kala. TNT meri ha ka tu news. TNT. Code Freeman, no? Ka tu ga, Code Freeman da. Tu wa khana kita u khana ta wa mem de lai skur na. Correct mystery. Sorry mo, sorry, everyone. U khana ta wa mem de lai skur tæ. Tama ka mem tæ lai man skur le, ske ustad e, oh. Even his, like, yo, interview heti na. Suru. Yo, interview. Nan, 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 nan. Yang man heti suru wow. Tu yo yang tupang. Tip apa na gitu kamu. Suru? Fight terrorism, nan, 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 tu na. Iti sur man abi, iti sur man sa hadu pronunciation le. Best. Buat aja i. Hita i kelam sa, honestly na. Ka nang biang tam. Tæ, but at the end of the day ma, kwah shout out ya ka D Brian Records, wada penem kam ko ya ka sap ko yang o, wada e benta ko o yo mi khmaru, yo yo bru o, yo tumit ki bru o, nem ha. Puræ talent ma ka tu khut ki ga. Tæ cheers to all the team of D Brian Records. Tang wam hom lin le yo tu. Kev Freeman da. Code Freeman. Code Freeman. Oh, Code Freeman. Ho, sorry ma, sorry bro. Hom lin yo tu Code Freeman le. He's the one. He's the first person who recognized him. Tæ big shout out to you, bro. Salute. Tæ, tæ nan hi, tæ kwah ra ong chik wa ban yo bor long do wa kentiu, map nyang. Map nyang. Lang dep release ki sur ki kathong. Master plan wa da un D Brian Records kam rong itu ma. Tæ, hadu kam tæ ni man wa kam tu, man, I really appreciate na itu kom let ki D Brian Records nong da wa. Ko tu, mtot yo, mtot yo ma. Hadu ko tu ga master plan yong ki ko tu ga support local artist na. Tu wan ra gitu skateboard, gitu gi stunner. Hadu gitu dan hadu ne bha ki yo, mtok do ni ne first kiwa support ki, hadu gini gi, de gini wa da dep la da bon ha yo tu. Wenan Lengkhoi. Wenan Lengkhoi, gitu, bon ha na. Man kami kelam, tæ man, ini dang stang. Dang stang ki, mo tu kom ta promote. Kamu cha, kamu cha bertu yo tu, tu pat. Ban yo bor dong dong. Ban yo bor na. Yo mo ra, Oh, cha chan. Kat khyndai snem kan ni. Kat khyndai snem kan ni, oh. He's not even that person who stay in a comfort zone na. Ha. Kam tæ, bon ha ki kat khyndai snem na tæ chete, heni po India tan bon. Ki, a comfort. Thai la bon ni. Oh, chupur thai, ora, ta. Ki a comfort zone na, em ki. Am bai ki, ha ka phone, em phone, em gi na kam to. Da me tæ thia, da pai video, entertainment all day, am tæ na. Search ki for entertainment. Om to le yo, apa interview na o. Wa ma ne, wa krek. Chitam na tu bro. Bro. Tu bro. Bro, tama. Bro. Krek chitam. Mata mudo sis. Bro kelu. Bro kelu. Bro kelu. Ai, no offense ma hai. Tak hi om. Tak. Aha, yom kam ong ban man kami prom tæ man. Man i ki khynnah khro ro ma. Gu nang stang, man he nang stang khai le. When it comes to music na, when it comes to music, concentrate bha ki ha ki music dan tæ dan, kamu dong am. Kwah bha ki na. Thrang bha ki nong. Tangwa ym yoh support ki yom. Ym yoh support ki tæ, mana ym yoh support ki tæ. Mpoi thau ki pli na. Mpoi thau ki pli. Tæ da man kau ni wan da yom o em bha o na ru tu Code Freeman. Cham o, tæ man o, ko tu ko dream sang o, no di ong da nem tok wa, tok u dang kat ni. Ko tu ko dream sang o, jan, la ko mang man le, mem apa ka interview wa tama. Nga ja jan, tu dang khen u jan manda kwah hiu na. Tama kama khana ru yo me la skur la ong u, mem da la skur ta wa, ye de ka bai pun biang nong. O, kam o da, ong bai o start, o start ina tu bru nong. O, mudula, mem de la skur nang. Ha. O, mto cha fire na, resign na. Ha. Sa thom na, mudul. O, start ina tu bru that. Yom ang he, le man ma kam ni de da poi ya chika thong na. Tæ o klam u chaphang consistency am to na. Ha. Consistent bai da poi chika goals am tæ na. O, start ina tu bru na. Ta hi, ta hi, ta nai. Ne pha yom kam o, that o, ne ko tu yo promotion ko tu man kam ang sunang his dreams really come true na. Tæ kam ong snong compare i kini ki khynnah, ong kini ki rappers yong i chili la bun ha, ki rappers i. Bun ha. Man ye kwah betul bun ha kini. Ki kwah pau, ki kwah i. Hadooh ki kwah ku la bun hi, i la i wi hi. Tang man ka reason man ong ta wa no one feels as much as he feels, ne. Ha, o, nu pli, kam ong snong kam khana, wa tu yom nang la school, ong wom, ante nang pa yun yung sem, yow ni la school. Tæ man, katæ ka reason ko yong o, ne. Tæ mun la school yow, du record chon yow pli nang. Tæ man, kat em kam le hap, hap man tæ ne ye jing fail, ne. Mudur kau student ma, bun ki upai student nang. Kami student ye ki record, ne. Ki hap em kam fail ki na, yow ye ki record nang. Ang bai fail kam tæ du sñiaw tho de. Sñiaw tho. Hap em kam fail. Yow man fail learn na. Learn. Ne pha cho ong ki man, when you fall down, mthiah bam he tu nong. Daw climb. Tæ man climb daw learn nong. Tæ nga tæ ne, tæ tok lesson sa. So, kam ong ki man, in every failure there's always a lesson. Lada chim mi ki sa ka lesson. Lada tok chim mi ki da win bynta na sa da man. Mudur, thong kami na. Mudur success ba kat wi em kam de le kam ten de. Ken stin ya wi jingim. Ko tu yom bun em ki bru ma ki wat. Just dang kut. Ki tu na, they never last long. Hak, oh, me. Tu short term na, short term tu. Short term na, ba le. Long term nong chain na. Kam ong the success never happen in a night time. Midnight. In a midnight. Sketsen, mudur kam tet dan mudur thiah khai thiah ha chon em dale. Thiah i man ki mo, bo ben ko ha chon. Kam tet na. Man, it never happens na. Tæ daw tet bon sen dan i ki bru da. Am jok perchang, jok perchang, jok perchang le na. Kwah ba yow poi ba. Direct na. Direct. Direct ba dur. To the point. Main point. Mudur ni sdang mnet, at least 5 snem to u em nong yow tu kam le ma. Yow the improve na yom, tu 5 snem. Yom man apat ye katæ nong, man apat ye tæ gini ki artist Shillong na. Em ong ngi ma, ong ngi bun ngi artist Shillong de yow pian ni. Pat nong ki ani gini ki famous kan ni. Ka struggle sdang ki le kan snem. Kam Jesse Lyngdoh, na dok i snem arja Khasi Blood le. Na Khasi Blood tang kong dok sñiaw ngi dang la class 6 mare. Ta. Kan nong ki after 8, 9, 10 years. Ta. The success never come na, ta ong ki. Ta man yom man apoi la man dahun nong. Dahun, dahun. Ta. Not overnight. They struggle. Ta kam Jesse Lyngdoh la kan ni chna ha ta wa ku na. Kan nga, ai, dos tinga ko mot slem ha Jesse Lyngdoh. Slem na dok di por. Na chong class 10 na. Nga na kong dok sñiaw ki, class 9 na chong ki sñiaw ki crush, I got a crush on you na di Surga. Ka wo panche. Nga wa tip mir da ka, sdang ka ap nong di por pemi di, kan sepoi ka por. Nga Best ha ki na, su. Na chwa tu sa sa. Nga he tu, sdang ka chem. Nga yom itut wa ong ka, itut surga I crush on you, sñiaw ki na pulok ne tu sdang ka follow we ti por ka mom dang ye be Justin Bieber ha. Dang ye Justin Bieber ti por dong. Tæ man to ong ka ko Justin to ong tæ man. Cho ka na, cho ka ra bang tu pu, bang cho ka la hu ko to. Smooth ar nong. Tæ, kamu beti por ti crush on you, dan tæ keep on loving you. Ya, kamu bai sur nga fan dam ti por. Fan la. Kamu beti ruai ga hani ha chwa la, hani ha. Hani ha. La. Deposit tu dia. Dan sa kamu kachit porang ruai ka hati ka tu ka. Yong lai miss him, malai model. Lai model tu. Dei surang ka sa tang bi. Mama. Ruai ko. Ruai ko. Ruai ko kamu tu yong Miss Cynthia mare, Miss North East mare. Ta Miss North East, Miss, jole Miss North East ge chwa dia. Jemong. Jemong. Tang Shillong bang pu em le. Miss Twice me ta. Ma Miss Meghalaya ma dum ko mo ta em YouTube pa yan ki. Wildlife ko. Bang ar me wildlife u da sting ruwa ki ti sur yong Katy Perry yong ta. Sendang ta tæ ai. Ha? Ma tæ na ir kong krang penaram. Oh, penaram tæ. No offense. Tæ le da chra kai ten, mi ha bis. Master. Ye kong plan le tæ. Oh, gi ustad nang gi, gi ustad ki him gi dam gitu. Mudur gi nang ben yang, bon gi nang ben po YouTube nang. Ben gi tu mudur kau Kerim Nati na, ben o Salman Khan na. Salman Khan to o well educated na. O, offend na wat ben Kerim Nati o. Kam tæ na. Ki ka mudur kam JC le om ngan tun tu. Kam offend. Tengai le ben ya ka ba. Men o, men o ben ya. O ngan tu na wat. Che man chato ya, chato ya na. Man ngai tur kong, bang ha sur man tæ man. Kam ong ki lok na. Ai ki lok ki jor ki yam tæ da bang har wa wa man tæ nong. Om na impact har wa ki. Tæ om kai ha nong. Cha, bro. Cha suk sang agi. Teman, tæ chat na. Teman, kami kelam cuman success never happen overnight, teman. Em tæ sem na pha pet nuk sam. Nga yum, nga nong, when it comes to my career in music. Nga la bun sen na mut give up. Nga kur khut patan ke mai nong. Bun sen na mut give up tæ. Ada jong be nga dam na na ruan tem, tem poi thau kan. Tem na, ong produce beat, produce beat. Tem produce beat, poi thau. Bun sen nga dan ti spor nga da mut dam. Ne tu man dem yum em success tu ka. Loyalty unique sinong. Dem tæ ne tu da continue, continue dem tæ pnawa hi, kita gilat giluti. Ta hi. Ne tu pami gi ko ba e, dem tæ tip mit umi, dem tæ ne tu tip mit umi, poi heni, record ti i hok, nong. Tæ, hok kam tet ne, yi yom, kam nen sa yom, kam nga le ti por man mut ba hau give up. Da kur khu na sen ong man, em sen hau na. Ta yom o la u, wi u artist. Kam ang sen ong em sen gala na nga o. Man na duk sen da nga la, em sen o, duk sen o, em sen nong. Tæ hau kut da duk sen benar kut. Tuan kan tet na, yom itu sur talk shit nong. Ti talk shit tak yong nga o, tak ti sur yom i kama khana de me ni dap ti sa pram nga me man em ngo ben ngo kho na. Man for no reason ngi bru kam ang sen ong pan ngi piu na. Pan ngi cousin, pan ngi piar ben ben de thoi ti talk shit nga o. Ne ti talk shit na sdang biang ya bor. Sdang biang ya bor nga o le chna sur biang ngan ni dan ne ni la release biang sa yong nga o bin yang sur. Ong di family le mem klam ina, ong, mem klam ina. Society. Oh, dei, oh, na. Aha, yom, when it comes to family nong, i yong i sini man biang hina. But then everyone give i ar yom give out kam tet na. Man hok lam hini la, teman i apte. Ko active contact. Ko active contact personally. Ta, ta. We'll move on ma. Dem tara. Yo. Ta. Ta, ta, ta. Tæ yong katenit kami klami yong, yong ngam tut yong success overnight ma. Tæ yong shout out to Di Brian ni kiti bro ma. Tæ now when it comes to Banjop, to Grave Out of Space na. Ti sur. Yom tu sngi la live video. Tæ khana amat kali o na ong man, can you, ong kong ong o man, can we talk about your song in our podcast? Mut anai klam like in details na. Mut klam in details phang ni sur. Dem tæ da tangwa perkara no, la da klam details hap krek gi lyrics. Ama hap la tembul ti no, lyrics su. Tæ hap kali jingli no, o le ham sa tho gi lyrics sin, le pna tho, sa tho, la sa tho kala tin na, tæ hap kali jingli no, o tæ boy. O na ong, ong le dang em kam tu pi tip, contact wan nga. I'll give you the information, everything, no. Tangwa perkara no ong pan pun wed o. Tæ ini klam hai chike pangkat tu ni line sa. Tæ yom ini Grave Out of Space kali o ong hoi ma klam kita ong hoi ne. Ong I'll be, aman, why not na kiu sa. Kali o ong, can you tell me some, can you tell me, give me some info about Grave Out of Space na. Tæ eu. Mana ong man khana ong ni sur to man inspire u thok ini sur to na do ti por wa cha thang, tu thang bru na. Thang bru yam tu kam mat tæ yin lan manong ong ne tu inspire manong kta ko na. Ta man nga hetut sa de yong power jar nong ha ka chi sngi. Tæ yin lan na la nong. Tæ Delhi tæ na kam thang jep Delhi phan. Tæ ha Delhi nong tu doromi la. Itu Grave Out of Space la tu bu no churong itu Delhi nong tu tha mum tam. Tæ mo. Nti ba tam boy de chna gi tu ar na ta ha yo ga itu i dur yong Grave Out of Space nong nga yo. Khana, khana hok ro phang itu ki news channel la. Ki wat present news ki phang ya ga TRP ya ki yo pen TRP ya ki na. Views yong ki antu na. Tæ ba to ita na mo. Hokut. E news kama ong ta ki news da ki u penting bru tu la. Mostly kim ki good news bru rap san ki rap emotional, ki rap emotional, ki rap innocent. Ngajat ka tam. Tæ pet how good la pet nong ki comments. Pet ki comments nong ki news. Ila wa cha set sang ki news tu ra pet news tu ka nong. Mun thaw ka, mun post ki something about anything ne. Yum na mana, ka ni de ka news ka ba best fa, tem la em jo yo, tem. Jo yo. Lam pen ke. Yo jia, yo wa ji wa. Em ni wa comments wa khnau, prolog ngan ni ne. Mu ko jo na, em tho ha, ko ha tho gi ha Instagram. Ong Konrad. Itu yong itu rap style tu aja gini. Tak ong. Me shwa pynphai tu ka tari khok wa. Okay ya ke. Ni o klam no. O la him no. Kai tari wa him. Na ka tu ko sulo yong ba chi le, ar yang gi em ngi ten tip fake mo, tip sa. Kina mo. Not nga jam yo rikmat mo, ka news kan nim not nga. Ne ha le ada yo ina, msiar ka mo, msiar mo. Ne smiar set ka news tama, no offense, ta em wi news Instagram long. Klan ha wara fake news le ayo am. Bun ka mo tu. Aha, ka tet da ka news wat ka tet. Tak bun ka. Da ka news wat. Da pet da bro, follow ba bro ka tang bun sien le. Mi fake news sang am. Tak wa ka sar kam ong ni TRP na. Ka sar dong ya news pi smat, pi smat na. Ha ka speed pen mi na. Ka jom tak le. Memang utu famous ana ka ni tu. Bachpan ka pyar yo, sna yo na tu boy. Famous ana ka ni? Ah, to. Na, yom utu, ambai best irwa, ambai. Memory u best u deserve sang ka de tu yo kan ni na. Tæ. Oh, kana ngam siang ya am tæ. Am tæ. Tæ gi bru ki, oh, kini ki news channel waro ba cover ka news yang tu na. Cover ki na, news yang tu boy. Atæ ki wele wat kwa TRP ki na. Atæ na, wat viral re tu kena nang. Tæ waro ki reporter. Lai satu, lai satu, tæ na. Tæ nam sñiaw ka? Me sñiaw ka? Sñiaw ki di sur. Mi inya ne. Wara. Mi da ong me ñiaw slem sñiaw. Tæ nga ka kata sñiaw. Sñiaw sikit ka som. Ntar kena nga ni udah kata? Mem. Ah, ya am. Ye do sut. Ko na pia. Tam fer. Ye tæ Abdul Karim am. We are Indian. Ilem em abi wa viral le. We are Indian. Viral le sñiaw. Enta da, okay now. Da, ay, yung ngam tu iklam chapang man chap ti sur na. Ti line yung tu man hatane, tane prom ngam, tane line su. Guilty without being proof. Guilty without being proof. Mai kam tane, eh? Tane pina. Di prom. To, kam tane, kam tane, ong ina sa tu, bai ba, ong bai man. Yang kena kata. Yom getu ke prom ke tane da ong. Em ta wi bru da wam. Wa cha suspect na ta o murder na, murder bru na. Tæ gi police le mem proof kita o murder o ta wi bru na. Tæ, atæ gi chak set jil o 7 snem 8 snem ante yom. Chak set jil 7 snem 8 snem ante. Mana dep 7 snem 8 snem. Tæ ong proof ta o innocent na. Mem guilty na. Innocent na tæ. Sepa nang tu 7 snem 8 snem po jil. Wala chak sedu ato wat news pressure na. News pressure, media pressure nang tu na. Baj bato ong bu ban job u hitu lan u tu ong u guilty without being proof na. Kam i po Shillong na ba chi pa em de proof ki o to mo to mo em kti lang ma tu ga bambala sepa. Ka di ko tu nong, ka di ko tu ngala ko ong man. Lada le, lam le u pli le na. At least man ka kut em tam. Hawa katæ ka lo tam. Man, ne wan yo bor ki pulit na punya mo. Man katæ, katæ sa ko question, ne wan yo bor ki sa. Yom hawa de ki paj ba le bakla em lo le. Tæ man le de ki pulit ki em lo. Em lo bas na tam. Wala em. Tam ti bile man. Justice should be served na. No, justice should be served na ma le to. Lada le, lam le u le ti kamu. Tu wa kamu ong, wa ong kiwa le u. Man le le lam le u le man at least man raj kon nong. Proof kon nong. Tam le proof kon da waro paj ba nong cha ka sorkar. Mem nong go cha no ba che yu cha. Tam bo mem man le u. Man nga ka di ka tu na man paj man mi to i le na man mi hap na. Ta wi ko klam ra phi ne kchik man chpang ni ga man ko klam kchik na. Ki message ha ki sur na kan ni lyrical wise. Ki message kiwa yo i man ka me klam bai man ka yong wan chap tu yong. O, hai tu than suru don mostly all it's a message tu. Ye wajia waro apo India, wajia khamtam ha international Afghanistan. O, tu wajia Afghanistan yo ma da sting da. Ngai ko mi kra itu video la. Em memes le, only Tiger Shroff can save Afghanistan. Yo, wa em da film na wa. Tu ga war nong, o, wow. Ga war gitu ki bhagi gitu ya. Lai dat bru rang. Only Tiger Shroff can save, emat lo comment. Save your career first na ke. Oh, Tiger Shroff o Salman Khan sa. No, Krrish. Krrish le iwa garap. Spider-Man. Krrish man wan de alien ha. Ma. Jadu ma. Jadu sun alien. Oh, na O S P U alien na le. Mi rap kon biana de ba tu. Ah, ba. Ta man kam tæ di klam lyrical wise man kam ong man. Yom example ma. Yom kai tu sur yom kurkhu na. Iti kasap. And then ka yong, lada me aban ki, me ba mam nga, me am nga, ipi yong net nong. Ta yong, itu yong net, itu sur California Dreaming na. Yong ka itu California Dreaming, ta sur yong, itu sur itu da thaw man. I don't exactly know chipang yi thaw. Tang man ha ka jingsñiawthooh yong nga through lyrics na. Ta man itu yong, ta, i sini, when it comes to music na. Mim da la u ku kam u ku man kamwa poi ha tæ kyrdan ko wa ong hi wat. Da im na, da im. Tæ man ha jingsñiawthooh yong nga ha tu sur tæ man California Dreaming tæ man yom ha California em ko Hollywood nong. Hollywood California em ko. Tæ man if we can go to California tæ man all our dreams man ye ba na, ha kam, man kam tæ chait man ong a ye ba. And if you really have talent tæ man. Ya ba na. Tangwa, kami kama pyrkhat nga siat kam tu ka chait ong ki man ki kam ki yom, ni ja bim nem. Yom kam ki sur Eminem yom jo ong, em sur ong tu Lucky You ong man I sold my soul na. Yom, ong not for any man, to ye ki award, ye ki kwah na. O sell your soul for recognition. Tæ tip ka tu skhet ma da. Skhet. Yo, man yo tip ki bro. Mi ka da tip mi. Sa na man skhet na, man ki tu ki chat, tæ man chparang sa ni na em tarai na. Ma tip nga tæ ma. Who knows? Ka ai klam man, kam klam kam tæ lyrical wise na. Kam klam tæ lyrical wise. Tæ ong man, tip ma me ka man kam chem, me ka man kam chem. Me tu composer. Thaw sur lam jam. Nga mem direction tæ na music na. Only hobby. Am tæ. Tang me ma da le da phah rwai me sngi ni podcast. Da sñiaw ba phah rwai mo. Ma ham rwai lam. Tæ rwai sur tæ si. Tæ na. Man rwai. Da rak gitar, da rak gitar sin phah rwai yo. Lam rwai la de. Sok ba ki u phah tæ mi. Nan tæ da ma ngan tæ nem. Nga, ya nga me mo ini. Tæ man me le le. Ye, em klam sa. Yom kam tu ki sur, man kam, as tæ kam tu sur ma ka, yom, ir kam neru dang srang chna sur na. Kam nga hadu kan ni nong. Wadi a gani yom. Srang la la. Tap sit, ento tap sit, let sit. Drink, no drink. Dan tæ yom man ong man neru srang chna sur man lyrical wise klam na. Mong nga kan ni perfect bha, mong nga na. Mong nga ni I'm very professional, mong nga I'm not. Am mo ngarang chpok na, dang duna hai lyrical wise. Tæ everything hi. Tang man ong man, tang man chna ba man, man pait holiday na. Holiday, pait holiday, holiday nong. Man from those moment, since the first day na. Hadu kan ni rukom thaw lyrics man chna ba man. Em ba ka jingpher na. Villain. Kamarong. Villain. Oh, sang ki villain lang. Len. Asa mo villain na ki le. Sang villain na. Oh, ni hata. Miss nga kong villain mare sa. Tæ kam tet na man. Man me man sñiaw me he kom thaw lyrics me kan ni. Thaw lyrics tæ ngan ko thaw de gi love song tæ mut nga thaw chpang gi chem. Teng teng. Tæ gi, man ong tæ. Man chim inspiration bam. Eh? Chim inspiration. Real life inspiration. Di wa chem gi, em por por khana story gi lok nga kam tæ jia wa chano. Tæ kam tæ la luti wa chano. Kam tæ thaw lyrics ni ba nga thaw love song, ivi story thaw iti. Hampen sap iti EDM. Di thaw chpang ka sap ka phong. Itu na tæ. Am pynsap ai da tu. Kam i single da du rang khian em tip kan. Pang tæ. Me da cover bam nong? Ha? Me da cover bam nong? Me da cover. Cover bam chat na. Ha? Cover bam chat. Wa bang ai tu sur na, bang ai tu sur na. Mai. Apa ba tina i single tu group. Follow nong po Instagram. He's single and ready to mingle. No, not ready. Oh, not ready. Force him, force him. Maru. Pero dan ken. Oh, and then, yeah, before we end this podcast, ko au klam a phi kiching. Wa daw eh mi sur release ya ni podcast ko yong i. Wa slem de ko tu maybe haga nit ka tiaw la ni next week. I sur wa arpat em i sur, i jo i sur tam arpat em i debiang pertuit sur. Iwa da rwai da u Kemait, nem tæ da KB Pele, u Nipsey, tæ mynta da Mut da Panda wa u Faison. Tæ ka part 1 da rwai lang da u Kemait, KB Pele wa u Nipsey. Ha ka part 2 da rwai lang da u Kemait, Faison wa u Mut da Panda. Kemait na chok ka seven ar. Hey, Vinem. Well, gini gi Meghalaya chani gini gi nong rap, gi nong gi dat kamel nang. Well, tho, tho, pertuit sang gi unique sang na. Panda, dep ne tæ, yi de chwa. Nga i la unique pertuit ja. Chana gi me, yi. Nga, em, nga pertuit ja nga Erickson hi. Ta, I only change X. No X. X. Ti mi la change na, ti mi la change X. Well, common Erickson ma. Nta. Well. Nta. Ha? Nga yo mi Hayung na. Hayung. Pa om jo khur nga Eric na. San. Kian sa. John. John. John la ni. Man yo de nga ro X man John na nong, Eric John. Sa tena na yong. Mana dan ta? Ktin in India. Man nga tena man nga him man nga Eric. Yo tu ki pai ba man nga Erickson man nga ro X tæ ro X to man kom. Kut miau pa nga nak hen na. Tæ hi me gi am tæ. Tæ da ne X me tæ nga, it's original my name. Nga it's original. Oh. Oh, kami tu ki word. Cha sin na, wala sin ki, hey, opinion yang me na. Wala lagi, wala change pertu kini ngam tu. Man set nta yo Panda, Mut da Panda. Nta do yo tana, pun ka tana. Kau Kemait le. Oh. Kemait. I real name mu. Kemait no nga o tho lang chi pertu. O sa yo nai. Yo, o le pertu ju itu. Ta. Kemait. Kurkhu Miki. Kurkhu Miki. Tæ hi Miki kurkhu. Tæ MIKE Mike no. Tæ thau ai change i do Y. Tæ sin me tæ Kurkhu Miki na. Tæ change i do Y, KYME Mike na na. Kemait. Ta, ta, ta. MYKE Mike na no. Ante sin Miki na. Kau ni Nipsey. Nipsey. Nipsey na ai, iten ai man complicated sa, iten ai to hi bom. Hai na yom kau Nipsey o kini Brizzy na. Tæ sa change i antum. Tæ kam kita givin kili mi nga chong tiu me, chong kis mo. Yom kau to ka tet Mut da Panda, tæ da yi de. Tis tæ me. Me kili de mo. Gin tut wa om sna, tæ, ngasna. Al ti pri tri be am ki bi da o kitbok to. Ki bi, tæ yi de. Kitbok, nam tæ da u Faison le. U Faison pertu bor mi, nam ti be le change u tæ le. Na da sna. Tæ mani tæ chong tiu mo, yong ki me nong rwai. Kalin lagi. Megalin na ki dawan hi ni. One day dakom hi, dawan hi, dakom hi. They will come here. Ta, mynta ni da, ha kani ka por yo, kani to ka first episode ki yong i go wa sdang i kam ni. Tangwa actually, overall is the episode 19. And then, yo pukut ne kani podcast hi ni, cha pukut kani podcast, kwa ong i phi, ta, we all want justice for Bah Chesterfield. Chesterfield, thank you. And our prayer is to all his family. Tæ, so God be with you all and stay safe. Tæ to kwa ong i phi ro, kwa ong i yung sem yong o le, tæ man. Ta, hini yo pungkut ne ka podcast kitu. Tæ, do kam tæ ni hi. Thank you so much guys for watching. Tæ, kamar introduce u phi do ne to gini to gi host me katu de yo bahab hi manus ngi ro kot u phi pat. Dan tæ, hi pat bagi katu. Kan i me sarang i na. Di me sarang i. Sarang i ni. Tæ u ri mi kil lau em u na sa. I la da miss PO, la miss PO da ta chong pi sa. Tæ nga ja du miss PO na pha. Even me, I miss him. I miss you, bro. And then you miss him. I miss him. So, I'm telling you, thank you so much, guys, for watching, and thank you. Bye. Peace.